That's the one thing that will unite Junubin. But people are uniting behind my video. People are sharing my video. Bidun Denka, bidun Nuer, bidun ay haja. People are uniting. Video bitai de gaid ilim Junubin. Junubin kulu. Thank you. Thank you. Thank you. Lo de ma mushkila ta Salva Kiir de, ashan moya ta ain bitai, inta bi mushakil ta Salva Kiir, ana kan bi kore lele. Aja mi shuru. Thank you, guys. Thank you, Junubin kulu. Thank you equally. I love you. I love you all. Deep from the bottom of my heart. Ata Salva Kiir, nobody loves Salva Kiir. Like, ma fi media fi Junub Sudan, people will unite and share, share, share. Only Doctor Rukuny bas. Fi nas ja, people who came before me, people like Edward Aichek. Ita ma balga video bitau fi TikTok. People like John Kor Mayol, mafi. People like Teresina, gaid amul daj min bita de, mafi. People like munu, nas kulu fi media de kulu, nobody. Only video bita Doctor Rukuny share by Junubin kulu. Now, fi encouragement, people are encouraging me that Doctor Rukuny shil kalam bita comedy. You will make Junubin laugh every day. You know what? Thank you, guys. Thank you, guys. That will make rajil yakun gawi, you know? After saying that, let me say this kaman le nas bita Ala Nil. Community ta Ala Nil. Lo de Denka. Lo de Nuer. All nine tribe ta Ala Nil. Nuer, Denka, Shuluk, Maban, Komo, Anyuak, Murle, Ji, Kechibo. Nine tribe ta Ala Nil. For the first time, Ala Nil went quiet. Ala Nil region went quiet. Ma fi sila, ma fi daj, ma fi zol bijiri. Now we listening be mushakil ta Bargazal. Malual, Warap. Malual, Warap. Wa nona Ala Nil. Anona gaidin. Woo. Alif mubruk. Alif mubruk ya Ala Nil. People been talking be mushakil bitana kul ma yom. Oh, Ala Nil shakil. Ala Nil nas ta mushakil. Ala Nil nas ma kwes. Kul ma yom people are talking about us. Lo ita mishi Kakuma, refugee al malian fi Kakuma de nas bita Ala Nil. Lo ita mishi Abaj, refugee al malian fi Abaj de, lajina malian fi Abaj de nas bita Ala Nil. Lo ita mishi Sudan, lajina malian fi Sudan de, de nas bita Ala Nil. Lo ita ja fi mahal ta sila al gaid darabu general de gaid shakil kul ma yom de, Ulony da Ala Nil, Yau Yau da Ala Nil, Riek Machar da Ala Nil. Uyai Deng Ajak da Ala Nil, Majak Agot da Ala Nil, Nyandeng Garang da Ala Nil, Ngwen Monytuil da Ala Nil, Gatwech Duel da Ala Nil, John Garang da Ala Nil. Nas kulu, ajat de kulu, kulu mushakil de kulu, gal da nona yom al ajat de. Galu John Garang de zol ta mushakil. Galu Riek Machar de zol ta mushakil. Galu Lam Akol de zol ta mushakil. Galu Ala Nil kulu de nas ta mushakil. Wa nona biga tabanin be kalam de. Lakin asa for the first time, nona Ala Nil is to listen from Bargazal kaman. Kede Bargazal shakil, Bargazal amal shunu. U let's listen. Ala Nil biga quiet kulu. Wa nona gaidin bas. Ajat, wallahi ya bugu gwej. De Malual, ma Malual, Warap, ma Warap. De, ma fi Nuer, ma fi Shuluk, ma fi Denka tani. For the first time. Ashan Ala Nil yakun kwes ze de. Kar namsugu ze de. Kar ma fi zol yajib mushkila fi Ala Nil tani. Nagod ze de. Wa nasma mushakil ta Equatoria. Lanu ay zol, ay beit indu mushakil bitau. De ma kul ma yom nas bikalam kalam ta Ala Nil. De ma kul ma yom inglab biamulu fi Ala Nil. Kede inglab biamulu fi Bargazal kaman. Kede inglab biamulu fi Equatoria. Asa uman malian fi Clubhouse. Zol banadu u John Ochan. John Ochan kul ma yom bas ma Equatoria kulu. De Jange, de Shuluk, de Jange, de Shuluk, de Ala Nil, de Jange, de Shuluk, de Nuer, de Ala Nil. De yau nas Denka bita Bargazal banadu Aparak. Ala Nil, Ala Nil nas ta mushakil, Ala Nil nas ta mushakil, Ala Nil, Ala Nil ma kwes, Riek Machar, Lam Akol, John Garang, munu, kul ma yom. Kul ma yom. Uman gaid yafta video. Kul ma yom bikalam Ala Nil. Lakin asa for almost one month now. Ma indana mushkila. Mushkila nana bas ma bas. Hey, Garang dere sijinu. De munu dere sijinu, de Warap, de Walwal, de Warap. Aja mi shur. Wa nona Ala Nil, nona kwais kede. Not every day people will talk about us. Nas del gaid shil resource bitana, oil jai minna. Gold came from us. Tamshi fi jebel Buma ini de kulu, de dab, de dab kulu. Ajat bitana. Tamshi araz de Shuluk ini de kulu, de gum tree, al banado sumu Arab. Tamshi fi Bentiu ini de oil, oil kulu. Tamshi fi Reng ini de oil kulu. Fi Malut. Beled bitana ganian. But yet, those people, they make us a subject that anona nas ta mushakil. Alele fi Ala Nil, we are very lucky. We are very lucky, lanu Rabbuna khalaka nona, nas kwesin. Indena bar, bar de yo highway bitana alele. Zol bigum min Khartoum la Ala Nil de kulu be bar. De yo highway bas. Lakin fi Juba, zol bigum min Juba le Bahr el Ghazal be highway, be gurush bitana, gurush bitana, gurush bitana. Yo, amal ma gurush ta Bahr el Ghazal. Bahr el Ghazal ma indu tariba, abiad ma indu ay haja. Nothing, absolutely zero, sifir. Lakin amalu highway min Juba le Bahr el Ghazal, min Juba le Awel, min Juba le Warap, min Juba le Abyei be gurush bitana. Uman iji sijin Riek Machar da, Riek Machar de zol ta mushakil. Uman iji, uman katal John Garang, John Garang de zol ta mushakil. Uman gaid perij Lam Akol, Lam Akol de mushakil. Uman iji gul lana Torgel de yo zol ta mushakil. Lau de yo nas ta mushakil. Bentiu yo nas ta mushakil. Nuer bita Nasir yo nas ta mushakil. Bukra de Shuluk yo nas ta mushakil. Baad bukra de Dinka Bor yo nas ta mushakil. Yom tani Anyuak dorobu be tayara, de Anyuak yo nas ta mushakil. Ala Nil kulu lakbadu dede, lakbadu dede. De nas ta Bahr el Ghazal, u nas ta Equatoria. Lakin hasa, ma indena mushkila. Let's listen. Time has come, lanu nona kaman nasma mushakil ta Bahr el Ghazal de, u mushakil ta Equatoria. Wu nagod. Ma fi zol darab silah. Ay zol yagod fi mahal bitau. Ay zol yagod fi mahal bitau. SPLA-IO agod fi mahal bitak fi Lau. Nas bita SPLA-IO agod fi mahal. Lo utum gaidin fi Akoba, agod fi Akoba. Utum nas bita hukuma al mashi ma Riek Gai Kok, utum gaidin fi Yuai, agod fi Yuai. Ma ta darab silah kulu kulu, ma ta darab silah. Utum nas bita SPLA-IO, lo utum gaid fi Mandeng, agod fi Mandeng. Utum nas bita hukuma, utum gaidin fi Nasir Rek, agod fi Nasir Rek. Ma ta darab silah. Utum nas bita SPLA-IO, lo utum gaidin fi Lero fi Bentiu, agod fi Lero. Lo nas ta hukuma gaid fi Bul, kede uman yagod fi Bul. Utum nas bita dede, nagod dede. Silah ma yadarabu, silah ma yadarabu kulu kulu. Silah ma yadarabu. Wu kede Bahr el Ghazal ishakal. Kede Equatoria ishakal. Anona dairin lajin ta Bahr el Ghazal fi wilaya. Lajin ta Bahr el Ghazal, uman yijiri, uman yijiri fi Bor. Das rajin lajin ta Rumbek uman ja fi Bor. Dairin nishuf lajin ta Bahr el Ghazal. Lanu anona begina tabanin kulu ma yom. Nas bita Ala Nil, de nas bita mushakil, uman bishil gurush bitana. They take our money, they take our resource, they build their land, and then they leave us with nothing. Ila yiji yagul lana, de Nuer yo nas ta mushakil, de Shuluk yo nas ta mushakil, de Dinka Bor, de Murle, de Anyuak, de Ji, de Kashiba. Time has come, lanu anona nas bita Ala Nil, ashan nishuf dola de mashi wen. De munu al gaid karab dola de? De anona nas bita Ala Nil, wala de nas bita Istiwaiya, wala de nas bita Bahr el Ghazal? Lanu hagiga bi zahar, hagiga bi zahar. The truth will come out. The truth will come out. Lanu anona barif for sure that Nuer bita Nasir ma amul ay mushkila. De Dinka Bahr el Ghazal yau jab jesh bita uman, zol banado mujuru askari bita uman bidun gurush, bidun gurush, bidun mayiya, wu kutu fi Nasir be jan, mashi shakal ma nas de nak. We know that Riek Machar ma Lam Akol de ma nas ta mushakil. Lam Akol ma Riek Machar fi 91 uman gal dairin tahrir Junub. Tahrir Junub de ma tahrir Sudan. Shakalu uman. Galu de Lam Akol ma Riek Machar stab the movement in the back. Wa lela de, de Dinka yau gaid fi Juba, de ras Dinka, Dinka al katal nas yom da de, Dinka al kan katal Nuer ma Shuluk yom da de be kalam tahrir Junub. Lanu they don't wanna hear it. Ay zol bigul tahrir Junub de, Dinka bigtulu tawali. Wa lela de, de ras Dinka al kan katal Junubin, kan katal Shuluk, wu katal Nuer be kalam tahrir Junub de, al katal Samuel Gaitut, al katal Akwana Tem, al katal Bol Kuu, ras bitau yau gaid fi gurush fi Juba. Le ras Dinka wa de gaid fi gurush fi Juba? Le ma gaid fi Khartoum? Le ras bitau ma gaid fi Khartoum? Le anona ma gaid fi Unity Sudan, United Sudan? Wenu union bita uman de? Wenu union yom dak al galo de katalu Samuel? They kill Samuel Gaitut bakalam union. They kill Bolku bakalam union. They kill Akwana Tem bakalam union. Where is this union? Le ras bita Denka gaid fi guruj ta Junub Sudan? Le ma gaid fi guruj ta Khartoum? They came this close of killing Lam Akol. They came this close of killing Riek Machar. Uman katal nas kutar bakalam ta Sudan igod fi mal wahid. SPLA, tahrir, hurriya, yaskut, yaskut nizam burjuaz, yaskut, yaskut. Asa ade munu yau burjuaz? Denka inta min nas fi gaba bakalam unity, union bita Sudan. Wala le ras Denka yau gaid fi Junub Sudan fi guruj, bidun fadiya, bidun fadiya. Badalu ma niji bara yagul le Lam Akol, thank you. Yagul le Riek Machar, thank you. Yagul le Samuel Gaitut family, thank you. Yagul le Akwana Tem family, thank you. Yagul le nas de kul, nas ta Anyanya Two, thank you. Uman katal Gai Jak sakit. Uman katal no, no, no sakit. So we have to learn one thing. Ala Nil sila ma idrabu tani. Ai zol igod fi mal bitau. Whether we are SPLA-IO or we are SPLA-IG or we are what are, ma fi mushkila. Kan nishuf mushakil bita Bahr el Ghazal. Bahr el Ghazal indu mushkila kabir, mushkila kabir. Bahr el Ghazal indu mushkila kabir. Asa ade mushkila bita Warap ma Awel. Mushkila ta Rumbek lisa, Rumbek gaid bas. Mushkila bitau lisa. Mushkila ta Abyei lisa ma ilu. Abyei ma maruf, they do not have identification. Abyei ma indu identification. They are not with Sudan government, and they are not with South Sudan government. Uman gaidin fi nus bas, de ateb bita mara. Ateb bita mara bas uman gaidin fi nus de. Bas asal utum nas ta Abyei de, utum tabin le wen? Utum tabin le Sudan, wala utum tabin le Junub Sudan? Jabu le uman idara, uman gaidin fi nus de, de ateb bita mara bas. Uman ma indu identification. De mushkila ta Denka dak de. Uman indu mushkila ta Mile 14 fi Aweil ini de, shalu, de mushkila ta Denka. Denka indu mushkila kabir. Lakin lo nona gaid amal idaja nona ma basma mushkila ta Denka de. Lo de kul ma yom de Nuer, de Anyuak, piny Anyuak, piny Chollo, piny Anyuak, piny Chollo, to, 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 everywhere da de. Nona ma bishuf aja gaid amal unity bita Denka de, mushakil bitana. Unity bita Denka de mushakil bitana. Denka indu mushkila kabir. Denka gaid amal istimar le Denka tani. Denka gaid amal abuse le Denka tani. Denka indu talata class. Fi Denka al first class. U fi Denka al second class. U fi Denka al third class. Talata class de ma indu relationship. Fi Denka gaid akul fi kusha. Denka gaid akul fi kusha. U fi Denka gaid jeda akil bara. Fi Denka gaid jeda akil bara fi Juba ini de. U fi Denka gaid leget fi kusha. Ini Denka indu mushakil. U fi Denka gaid sijinu bas kul ma yom bas. Gaid sijinu kul ma yom bas. Denka indu mushakil. Mushakil. U lo mushakil ta Denka ma ilu, uman ma ilu mushkila bitau, mushakil ta Junub ma bi ilu. Uman bamshi fadi mushakil fi Ala Nil, mushakil sagair bita mujur zede, ashan nas ma ishakil bi Bahr el Ghazal. We have to be wise. Kede nishuf Denka de, uman mashin wen be Junub de, uman der shil Junub de wen. De yau Junub yom dak nona kala Sudan, nona gasam Sudan, de kalam Junub zede. Wala fi Junub tani Denka baruf Junub kwes. Alel uman biji bara bigul lena, de Adut Kiir yau mushkila. De Bol Mel yau mushkila. De Malong yau mushkila. De bas lakbata bas. Confusing us bas. U fi zol uman mashin tet be zol, zol bikun rais bita uman. Kalam de amalu zede bas ashan Nuer ma ikun rais, Shuluk ma ikun rais, gabila tani ma ikun rais. Baad shuwaya they will surprise us. Uman bijib zol be tet. De John Garang jab Salva Kiir be tet. Uman mashi Rumbek, Denka barau. Denka mashi Rumbek, u Salva Kiir, John Garang gal de Salva Kiir yau bijibu. U Lam Akol ma fi fogo. Lam Akol ma SPLA United. U Riek Machar ma SSIM ma fi fogo. Ajat amalu belel. Nas kedibu le na Lam Akol na Riek Machar, SPLA oyee, wa nona mashi referendum, wa nona united, wa nona family wahid, wa nona akwan, Denka gaid amal ajat tet. Uman jab Salva Kiir. Ila John Garang mat, Salva Kiir kede fogo. That's why na uman gaid lakam nas, fi zol. Fi zol min Denka, u zol ma bijibu. Zol ma bijibu. Ma fi Denka bi kuj bi kursi de. Lo Junub de barjalu, barjalu. Lan da fogo de. Asa fi zol tet. Uman bigul lena, wallahi de Adut Kiir yau mushkila. De Bol Mel yau mushkila. De lakbata bas. Ashan bas lakbata ras bitana. Ila baad shuwaya Dinka will surprise us. Wallahi de zol de, Salva Kiir bamshi bara, lakin Majok yau bikun rais. Wa nona kulu will unite behind Majok. Majok amu, kusum kum. Mafi Majok bikuj bi mal de tani. De Gatluak yau bikuj bi mal de. De Gatkuoth yau bikuj bi mal de. De Gatwech yau bikuj bi mal de. De Chuol yau bikuj bi mal de. De Ubaj yau bikuj bi mal de. De Ukuny yau bikuj bi mal de. Mafi Dinka bikuj bi mal de tani. Lakin, lo nona gaid nishakal fi Ala Nil kul ma yom, bas tur, tur, Dinka bajib zol tani. De siyasa ta Dinka. You have to be smart ashan to know aja Dinka gaid amalu de. Ajat gaid amalu de kulu da de, Adut Kiir amal kede, munu amal kede, Bol Mel marat munu, de lakbata bas, der lakamu nas, der lakamu Junubin bas. Ashan uman ajib zol tani bi mal ta Salva Kiir. Wa yala Salva Kiir, Salva Kiir ma der gul aja, he don't wanna say nothing. Salva Kiir become smart. Salva Kiir gaid bas, ma der gul aja. Lanu de kuta, kuta bita uman. Kuta lakbata Lam Akol dak ma Riek Machar, badal Lam Akol ma Riek Machar to keep their eye on the ball. Igul le John Garang ai, kai lora bang. Lo John Garang yau head of family, Riek Machar nimira 2 bitak, anona mashin referendum. Lo Riek Machar ma nimira 2 bitak, Lam Akol nimira 3 da, mafi referendum. Mafi unity. SPLA de, amshi referendum inta barak. SPLA United ma bamshi bita Lam Akol. SSIM ma bamshi. Yom da kan bikutu Riek Machar wara John Garang, u lo John Garang mat, Riek Machar kan bikuj bi mal, kan dola bitana kwes alele. Lakin lakbatu uman,